Ama sa, mocak ni pe ican kaie nin anta Semaine culturelle takok. Nosimak ni pe matcarawok. Anta kotc nosimak ni pe nta kiskinohamowawok tan kaie nin e aitotcikaterik, names e ocihakaniwitc, pirewok. Kaskina kekociriw nete ni wawitamowawok. Aitotcik kitci kiskeritakik sikero tirisowinino. Aka tekaci kitci onitaiikw. Kirika tca e pokotcikaniketcik. Ni pokotcikanikehok waska. Ka apiciciticik, terak nta kitci kwetcitatcik. Aka kitci oniketcik, aka kitci onitaiikw acitc takotc kit arimowinino, kirika tca nihe ki tirisowinino. Ekoni e ici kicteritaman nihe ka icinikatcikatek Semaine culturelle. Mocak nete ni pe icirananak awacak. Nihe kirika ka tca kitci onikanos, e pasonaniwok. Kirika tca namesa e ko pasokaniwitc, ni ki kiskinohamowatik niheriw. Mekwatc ki apasakote one to, wias terak tca man nac ni ki panatcipahon asati. E pikotak ki sisinta. Enko arinikok kirika nete ka ki kiskinohamowakik. Nahwe nikosis ota kirika acitc sikemis. Ocki nipinok ni ki kiskinohamowati namesa e ko pasokaniwiritci. Kecta tcikere he pano ka kitakonikotc. Nta comason. Semaine culturelle, ohwe nete ke mi takwakik, enkoni koroen, ekoteni koroen nta kamtciki, kek aitotiskeha iriniw tcikocic. Nta mireriten tca nihe memantcic kitci ki no pe ki pitcikatek. Kitci ki notakaniwok nete. Acitc nete ni corkana nirikik. Praitane takon nete e sikok mina nete orina takon nete ta pe ki weckatc aitotiskaniwon. Terak nete kitci ki manisowitakaniwok. Cikewin. Kitci kanikon nete e nipik, e mekwa nipik nete. Ni konehe kirika kamtatman, kamtcikon nete ki pecna nikon kamtciko reki kate kipan kasmon. Ekota anta ni witen nihe ni paratcin nete ama. E icinikateki nete mictikwa, mictikwa e apatak. Kaskina nihe nete. Ni kokwetcimawok nete kiskinohamatokamikok tan e icinikatcikateki nihe. Nama kiskeritamok kitakik, otapatenakan, cipaskikan ate kaskina niheriw nete ka apatanik. Kirika anta nete e nta manaskinaniwok. Ni witamowatik nictam nete ka itotokopan nihe. Ka pakitinakaniwon osam nete awacak. Pekorkanan. Ni matcaratik nete atsta. Nosimak e nta manaskitaik. Etsa kon nete wewecinaniwok nete tcokopi kaskina niheriw ni ki kiskinohamowatik. Nama sa pe icawok. Osam nihe ka takok, masinactetcikan, metowan, kaskina nihe ka pe takok, cipe takok onimiskickote api. Ekota anta ka ite. Sa kiski pitcikocic. Ta ki ici mirerimowok nete notcimik awacak e pe icitciketcik. Tekon nete ka atsta kon nete ni pe iciratik. Ote man, ota nete notcimik. Ota kon nete ni pe iciratik atsta. Ni groupe. Ota kikitcan kora senke nano matcarak, kora senke nano ritriak, notcimik icawok. So terak nta pimoteikw e, nete kotikin kon nete marici nete kwe icinakonipan, man nac ropirinipan. Kitci ki nta pe matcarikik kero. Kitci mirar, tapickotc ni ta tcisiwok nete notcimik awacak kaie tca nete kiskinohamatokamikok. Mia nete korecta mirototatcik, mirosapatamok kekociriw nta kaniwitcik. Titertenino ni kata kaniwiwok awacak. Mina nete pamoteromakaniwiwok kitci icirakaniwitcik notcimik. Kitci nta wapatarakaniwitcik tan e ici matisitc nehirowisiw. Ni mitatamowawok tca ko aka nete e matcarakaniwitcik notcimik. Wir atokw atsta. E kanonosowetcik. Matcarakaniwiriw onitcanicowaw acowiron teniki. Tipirwe nete onikihikok. Ke wironi nete wanitasok. E sakitaian e ntotaman atisokana, tipatcimowina, ni mirwaten e petaman, ni mireriten e petowak ni mocom.